Buăl wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei lah sơ̆ buăl dơ̆ng 'bơ̆t lơ tơdrong jang, tơdrong arih na lăng ming tơdrong hlĭch chrơp dôm tơmam lăm teh đak jŭm dăr kơ bơ̆n? Hiôk hơyă tơpă tơplih kơ dôm tơdrong noh. Kơplah bơ̆n 'blŏk 'bôh tơpang ti 'Bok Kei-Dei, 'bôh Sư đei pơjing tơlu hla 'long, tŏ pơchrang chal tơhlu. Noh kư̆m thoi nơ̆r krao wơ̆n rơngơp mă lei gĭt kăl đơ̆ng Kră Yang. Krao wơ̆n lu bơ̆n wih wơ̆t tơ tơm tơdrong arih 'bĕnh blai đơ̆ng Sư. Wă kơ đei nơ̆r bơnê kơ tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Tơ'ngla pơjing. Mă lei lăm tơdrong arih hăt kơ bơ̆ jang lơ tơdrong hrei âu, lei jơhngơ̆m lu bơ̆n hăm đei thĕng hrĕh wă mơ̆ng nơ̆r krao rơngơp noh? Năr 'nâu, năr mă 7, khei 7 hơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Tim Bishop, kơ̆l bai Hơđơ̆ng mơ̆ng plĕnh teh krao wơ̆n. Kơplah oei kơnhăm mơ̆ng đak glung kơtah đơ̆ng kơpal kông hiơ hiâu hiơ hiao, inh đei ngơk lăng tơ kơpal 'bôh 'long hơngo jơk kơjung truh tơ plĕnh 'blach 'bleng. Akăn inh, Debbie, kư̆m ngơk ngôi kiơ̆ inh. Ưh kơ kăl nơ̆r pơma pơjuang ayơ tŏk bŏk anih 'lơ̆ng rŏ noh. Lu nhôn kư̆m thĕng hrĕh, ăn jơhngơ̆m lu nhôn mơ̆t tơ lăm anih jơk bri kông, dui jơhngơ̆m 'bâu phu tơm 'long hăm hla 'long. Tŏ pơchrang hơdah dreng drao hăm chal tơhlu rơngơp pơm pơthim ăn kơ khei 7 hiôk hơyă tơpă. Pơm liơ wă kơ 'long hơngo kơjung tơpăt truh tơ plĕnh hăm tơdrong 'lơ̆ng hơbŏ thoi noh? Nhen thoi kơdơ̆ng thoi kơ bơngai chơ̆ hơgei đei chơ̆ hăm 'long chơ̆ sư. Tơdrong kiơ pơwei ăn kơ tơnơm 'long noh ling lang kơ tơpăt huay kơ gre păk? Tơdrong hlĭch chrơp lăm bri 'long hơngo 'nâu jơ̆ tơ'bôh tơdrong tih kơjung jrŭ să mă Kră Yang đei tơ'bôh kơ lu bơ̆n. Yua kơ kiơ măt lu bơ̆n lăng hưch hơyă kơ 'long hơngo dang ei tơpăt, nhen thoi dui ba bơ̆n năm sơng iŏk? Yua kơ kiơ 'long noh wơ̆ pran dêh, wơ̆ năm tơ pah măt 'năr, păng hloh kơ noh dơ̆ng, lu sư pơgơ̆p băl dang ei dih băl. Nhen thoi wă ăn tơdrong chơt hiôk tôm kơ đe bu oei trĕng lăng. Glung đak jê̆ tơ noh kư̆m ưh kơ phara kiơ, pơgơ̆t pơwei jơ̆ng yak năm lu nhôn. Hăm dôm kơ lu đak tơglăk kok hmông tuh tơ tơmo, đak ro hlăng 'lơ̆ng hlôi kơ bri noh. Liơ đak âu pơm kơ jơhngơ̆m hiôk hơđơ̆ng dêh thoi noh. Lu sư ôr pret hăm tơdrong pran kơtang, mă lei kư̆m đei ăn tơdrong hơđơ̆ng pă gơh wă roi hăm bơ̆r kon bơngai. Yua kơ kiơ thoi noh? Yua kơ lu bơ̆n ưh kơ đei mơn tơdrong noh kơplah hrơ̆ng hreng gre re yak hlôi. Kư̆m pă đei hiơ̆k lăng yua kơ 'nhui 'mui lu sư. Lei jơhngơ̆m đon kon bơngai đei dan lê̆ hơdrol bơih. Đei minh tơdrong mă lơ bơngai đei 'maih wă, mă dôm tơdrong nai bơ̆l hăl tŭk lê̆. Nhen thoi hơlơ̆p 'maih sa sôkôla, mă lei ƀôh 'nhot hla ƀei tơtuh akâu kuă kơ sa. Hăm minh tơdrong kơnhăm păng hlĭch chrơp, tơdrong pơgơ̆p 'lơ̆ng đơ̆ng Kră Yang ăn ưh kơ đei blư̆ hmă đĕch. Yua kơ tơdrong noh pơm kơ lu nhôn chrêu kơ đon, păng drơ̆ng iŏk pơyom kơkuh khŏm khŏm. Kơplah lu nhôn tŏk hao gre tang wang, tŏk tơ krang kơjung, tơdrong hiôk hơiă hơđơ̆ng noh oei đei lăm jơhngơ̆m đunh đang. Rŏ lăng, lu nhôn đei hơtŭt ƀơm anih jrŭ să, anih mă đe thĕng hrĕh, wă tơchĕng pơwao dôm lu tơdrong gĭt găl. Tơ anih noh, ưh kơ sĭ lu bơ̆n bơnê kơ tơ'ngla ăn tơdrong đei hlôi mơn 'nâu, mă kư̆m đei mơn tơdrong pŭn hiôk ro tơ lăm bơhngol. Tơdrong iĕ đĕch kon bơngai nhen thoi đak ro jroh đĭ bơih, yua kơ lu bơ̆n đei hlôi mơn tơdrong 'lơ̆ng rŏ noh. Păng lu bơ̆n noh jơ̆ bu mă trŏ kơ đei tơdrong 'lơ̆ng rŏ 'nâu? Tơpă, lu bơ̆n ưh kơ trŏ kơ đei tơdrong 'nâu. Kơplah tơƀơ̆p tơdrong pơjing 'lơ̆ng rŏ thoi noh, lu bơ̆n kơtơ̆ng nơ̆r krao jơwa hơdai hăm Tơ'ngla pơjing. Lu bơ̆n ưh kơ đei layơ wer kơ ƀôh hlĭch, yua kơ tơmam Kră Yang pơjing tih tin hơtŭt ƀơm lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n, păng roi tơbăt kơ năr hiôk hơiă tih. Tơdrong trŏ hloh kơplah noh kon bơngai gô tơƀôh jơhngơ̆m pôk pơư, tơdah lu bơ̆n băt kơ tŭk lê̆ jơhngơ̆m jô̆ jŏk, wă kơ đei mơn băt tơdrong tơpă oei ƀơ̆t anăp. Mă khan thoi yơ dơ̆ng lu bơ̆n gô pơm plơ̆, mă lăm tơdrong ưh kơ băt mơn noh jơ̆ hơngah kơ Tơ'ngla pơjing bơih. Mă kơ ƀôh bơhngol kon bơngai wơl jrok dĭng truh tơ dang yơ. Lăm Rôm, chăl 1 trong 18 truh trong 20, nơ̆r Ƀok Kei-Dei pơma kơ lu bơ̆n gô pŭ iŏk kơplah lu bơ̆n hơngah kơ nơ̆r krao wơ̆n hơđăl hơđah đơ̆ng Kră Yang đơ̆ng tơmam Sư pơjing. Ƀok Kei-Dei oei tơ plĕnh ti, Sư ƀôh tôm tơdrong kon bơngai pơm yoch pơm kơnê̆ tơpă, na Sư ơh wă phak kon bơngai. Kon bơngai lăp đon kơ pơm tơdrong kơnê̆, thoi noh na lu sư nŏng kơ pơgăn lê̆ lu bôl sư wă kiơ̆ tơdrong Ƀok Kei-Dei. Ƀok Kei-Dei tơbăt kơ kon bơngai nhen dêh bơih gah tơdrong Sư đei tơpă. Đơ̆ng Sư pơjing plĕnh teh sơ̆, khơ̆ dang ei kon bơngai băt tôm tơmam đơ̆ng Ƀok Kei-Dei ngăl. Thoi noh kon bơngai băt nhen kơ 'Bok Kei-Dei, Sư Yang tơm mơsêh mơyang ưh kơ tôch. Mă lei kon bơngai bơ̆n oei khan ưh kơ đei 'Bok Kei-Dei 'mơ̆i, kon bơngai bơ̆n hơlĕnh dêh tơpă. Buăl tam đei layơ đei mơn kơ tơdrong 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng 'Bok Kei-Dei jŭm dăr kơ bơ̆n ưh? Tơdah thoi noh, buăl huay kơ kăl năm tơ bri roh bơih dah jrot gre tang wang, kiơ̆ kơ glung đak ro wă kơ mơn tơdrong noh. Kư̆m đei buăl yak năm lăm tơdrong arih hiơ̆ 'biơ̆, ngơk lăng tơ jŭm dăr hăm pơih bơhngol, hăm jơhngơ̆m đon grăng praih păng hăm jơhngơ̆m sơng iŏk. Tơdah buăl oei tam mă mơn, athei 'măn jơ weh ataih đơ̆ng tơdrong hrơ̆ng hreng păng lơ tơdrong jang lăm tơdrong arih rim năr. Yang Yêsu kư̆m đei thoi noh wă chơchă tơdrong tơ'bưh hăm Yang 'Bă Sư. Luka chăl 5 trong 16. Hơpơi kơ buăl gô jah đei mơn kơ tơdrong Kră Yang oei hơdai păng tơdrong 'mêm mơnat Sư đei tơ'bôh đơ̆ng tơmam Kră Yang pơjing, đei đơ̆ng lăm tơdrong arih lăm chăl arih bơ̆n. Wă kơ rim năr đei hlôi gô jing minh kơnao yak năm hlĭch chrơp lăm tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă tơ kơpal plĕnh ti. Kon bơnê kơ anăn Ih jơ̆ Tơ'ngla pơjing plĕnh teh hăm tôm tơdrong 'lơ̆ng rŏ. Pŭn dêh ăn kơ kon kơplah kon đei 'bôh tơdrong 'lơ̆ng rŏ hơyă dêh noh. Apinh pơih măt kon, pơih jơhngơ̆m kon, wă kơ mơn đei Ih lăm tôm tơdrong arih. Apinh ăn kơ kon jơhngơ̆m 'bônh kơ mơn băt păng jơhngơ̆m thĕng hrĕh, wă kơ kon mơ̆ng nơ̆r pơma rơngơp đơ̆ng Ih, wă kơ kon đei chă 'bôh tơdrong hiôk hian păng tơdrong hlĭch chrơp Ih ăn rim năr. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, năr tuch luch buăl 'bôh hlĭch tôm tơdrong 'Bok Kei-Dei pơjing noh kơplah layơ? Lăm kơplah noh, lăm jơhngơ̆m hăm đei pơpơ̆, drơ̆ng iŏk, păng ôr pơma bơnê kơ Kră Yang ưh? Lăm kơplah noh, buăl hăm đei 'blŏk kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei ayơ, 'bai hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei ayơ? Athei dan tôm tơdrong đei hlôi mơn, noh jing nơ̆r tơ'blŏk 'lơ̆ng tơgŭm buăl jê̆ Kră Yang hloh, Tơ'ngla kơ tôm tơmam. Wă kơ đơ̆ng noh, tơdrong arih buăl jing 'nao rim năr, yua kơ đơ̆ng tơdrong mơsêh mơyang 'lơ̆ng rŏ, tih tin đơ̆ng Sư. Athei klah song nơ̆r ăn kơ tơdrong tơdă krao khan rim năr, tơdrong buăl hlôi đei mơn, nơ̆r bơnê kơ Kră Yang đơ̆ng buăl kơplah lăng tôm tơmam 'lơ̆ng rŏ mă Kră Yang pơjing hŏ. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.